ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၽူႈထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ် ၶွင်ႇၶၢဝ်ႇ ၸၢႆးဝၼ်း ၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်း ၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈမႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 19 ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လိူၼ်ထီႉ 6 2026 ၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပီတႆး 2120 ၼႆႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လိူၼ် 8 မႂ်ႇ 4 ၶမ်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မႅၼ်ႈမႃးၼႂ်းဝၼ်းသုၵ်းၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်း ၸၢႆးဝၼ်း ၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်း ၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉ ၸင်ႇမီးႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ၼႂ်းၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းမိူင်းၵေႃႈမီးၽွင်ႈၶႃႈၼႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၵေႃႈမီးၽွင်ႈၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ၶႃႈ တေဢဝ်ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်း တီႈငဝ်းလၢႆး ဢၼ်ပေႃးၶႅမ်ႉလႄႈ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းလႄႈ ယိုဝ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်း ၸၢႆးဝၼ်း ၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်း ၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉ တေလႆႈဢဝ်မႃးပဵၼ်ၽႃႇသႃႇ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းႁေ ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၼႂ်းမိူင်းတႆး ၵူႈ ၵေႃႉ တေလႆႈထွမ်ႇၶၢဝ်ႇ ထွမ်ႇငၢဝ်း ၶိုၵ်ႉတွၼ်း ယၢမ်းတၼ်းၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ တေလႆႈမီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ တၢင်းယူႇၶရဵၼ်း လႄႈ ရတ်ႉသျႃး ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မီးၼိုင်ႈႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၼိုင်ႈ ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးယူႇတီႈ တရူၼ်း ၶွင်ယူႇၶရဵၼ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လႆႈပုင်ႈသႂ်ႇၼႂ်းမိူင်း ရတ်ႉသျႃး မၼ်းၵေႃႈ လႆႈၺႃးသႂ်ႇၼႂ်းႁူင်းၵၼ်ႇၼမ်ႉမၼ်း ၶွင်မိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ တီႈၼႂ်းၶဵတ်ႇ ၶႃႇပွတ်ႉၼီးယႃးၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းတႃဝၼ်းဢွၵ်ႇသဵင်တႂ်ႈ ၶွင်မိူင်းရတ်ႉသျႃး မၼ်းၵေႃႈ မွတ်ႉသၵူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼႂ်းႁူင်းၼမ်ႉမၼ်း မၼ်းၵေႃႈ တီႈဢၼ်ယူႇႁိမ်းၸမ် ၼႂ်းမိူင်း ၶႃႇပွတ်ႉၼီးယႃး လိုဝ်ဝႃႈ ၸမ်ႁိမ်းႁူင်းၼမ်ႉမၼ်းၼၼ်ႉ လႆႈလူႉၵွၼ်ႇ ၵွၼ်ႇၽင်းၵွႆၼမ် လႆႈမီးၵႂၼ်းတဵမ်ၵႂႃႇမူတ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ယူႇၶရဵၼ်း ၸႂ်ႉတရူၼ်း ယိုဝ်းသႂ်ႇတၢင်းႁူင်းၼမ်ႉမၼ်း ရတ်ႉသျႃးၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လႄႈၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၾႆးလႆႈမႆႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၾႆးမႆႈလုၵ်ႉလၢမ်းတဵမ်ၵႂႃႇတင်းမူတ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ဢၼ်တရူၼ်းယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉ လႄႈၵေႃႈ လႆႈမီးတၢင်းၽၢႆႇၵွင်ၵမ်လင်း မၼ်းၵေႃႈ ၽၢႆႇဢဵၼ်ႁႅင်း တပ်ႉသိုၵ်းရတ်ႉသျႃး လႄႈၵေႃႈ ဢၼ်တူၺ်းထိုင်ၽၢႆႇၵၢၼ်တိုၵ်း ၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼၼ်ႉ လႄႈၵေႃႈ လႆႈၸႂ်ႉမၢၵ်ႇၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လႆႈၸႂ်ႉမၢၵ်ႇ လႄႈ ၸႂ်ႉတူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်း မၼ်းၵေႃႈ ပိူဝ်ႈတႃႇတေ ယိုဝ်းမၢၵ်ႇ လိုဝ်ဝႃႈ ယိုဝ်းတရူၼ်း ယိုဝ်းသၵတ်းပႅတ်ႈၼၼ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေဢမ်ႇၶဝ်ႈမႃးထိုင် ၼႂ်းဢွင်ႈတီႈပိုၼ်ႉတီႈမိူင်းရတ်ႉသျႃးၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လႆႈယိုဝ်းပႅတ်ႈဢွၼ်တၢင်း လႄႈ တႅၵ်ႇၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယိုဝ်းလႆႈလၢႆလၢႆတီႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၶၢဝ်းၶိဝ်းဝူင်ႈဝၢင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တင်ႈတႄႇ ယူႇၶရဵၼ်း လႄႈ ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၸူးၵၼ်မႃးၼႆႉ တၢင်းယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈ ပွႆႇၼႃႈသိုၵ်း ယိုဝ်းၸူးယူႇ တၢင်းရတ်ႉသျႃး ရတ်ႉသျႃးၵေႃႈ ယိုဝ်းလႄႈ ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်း လႄႈၵေႃႈ သူင်ႇဢဵၼ်ႁႅင်း လႄႈၵေႃႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸႂ်ႉၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ တီႈဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်မၢၵ်ႇဢၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း ဢၼ်ယိုဝ်းလႆႈၵႆၼၼ်ႉၵေႃႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈသႂ်ႇၼႂ်းမိူင်းလူင်ၶွင်ယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈ ၵုင်းၶဵပ်ႉ တီႈဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈပူၼ်ႉမႃးလၢႆလၢႆပွၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၺႃးမၢၵ်ႇလူင် ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ၶွင်ရတ်ႉသျႃး ယိုဝ်းၶဝ်ႈလႆႈဢွင်ႈတီႈ ၼႂ်းမိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈတီႈၼႆႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၽၢႆႇတၢင်းယူႇၶရဵၼ်း ႁိုဝ်ဝႃႈ ၽၢႆႇတၢင်းတပ်ႉသိုၵ်းယူႇၶရဵၼ်း မၼ်းၵေႃႈ ဢဵၼ်ႁႅင်း ၽၢႆႇတၢင်းၵွင်တပ်ႉဢႃႇၵၢတ်ႇ တီႈၶဝ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၽၢႆႇတၢင်းဢၼ်တိုၵ်း လႄႈၵေႃႈ ႁႃၼၼ်ႉၵေႃႈၼေႃႈ လႆႈမီးၵၢၼ်ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်းတရူၼ်း ႁိုဝ်ဝႃႈ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းလူင်ၶွင်ရတ်ႉသျႃး။ မၼ်းၵေႃႈ ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ မီးႁူင်းၼမ်ႉမၼ်းၵႃႈလႂ်ၼႆႉ ဝႃႈပဵၼ်ႁူင်းၼမ်ႉမၼ်းၵႃႈလႂ် မိူင်းလဵၵ်ႉမိူင်းယႂ်ႇႁႃႉၼႆၵေႃႈ ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ မီးတၢင်းယိူင်းဢၢၼ်းသေလႄႈ ပိူဝ်ႈတႃႇတေၸႂ်ႉတရူၼ်း ႁိုဝ်ၸႂ်ႉ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉၼႆႉ ယိုဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇ ႁႂ်ႈပၼ်မၼ်းႁၢႆ ပေႃးလၢပ်ႈၶႃႈၽႂ် ပေႃးၵွႆမူတ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆသေလႄႈ တၢင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းရတ်ႉသျႃး ရတ်ႉသျႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းၵၼ် မီးၽၢႆႇတၢင်ႇတၢင်ႇ တၢင်ႇၵေႃႉ တၢင်းပုၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်း တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းလႄႈ တၢင်ႇၵေႃႉတၢင်ႇ ၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းလႄႈ ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်းတေႃႇၵၼ် ယိုဝ်းၸူးၵၼ် ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽၢႆႇတၢင်း ရတ်ႉသျႃးၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၽၢႆႇတၢင်းရတ်ႉသျႃးၵေႃႈ လႆႈမီးၵၢၼ်တွပ်ႇတူဝ်ႈၶိုၼ်း သႂ်ႇတၢင်းၶိုၼ်းယူႇၶရဵၼ်း လၢႆလၢႆတီႈ လၢႆလၢႆတၢင်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇတၢင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ဢၼ်မၢၵ်ႇဢၼ်ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ ဢၼ်လႆႈၸႂ်ႉတရူၼ်း မၼ်းၵေႃႈ ၸႂ်ႉၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇဢၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း တႅင်ႇယိုဝ်းမႃး လုၵ်ႉၵႂႃႇမိူင်းယူႇၶရဵၼ်း ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ တၢင်းၵႆမၼ်းၵေႃႈ လၢႆပၢၵ်ႇလၵ်းၼႃႈၶႃႈ လၢႆပၢၵ်ႇၵီႇလူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ 500 လၵ်း ထိုင် 600 လၵ်းၼႃႈၶႃႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႃႈၶႃႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးပဵၼ်လၢႆလၢႆလုၵ်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးတင်းမူတ်းၼႆႉ မႅၼ်ႈယူႇတီႈ 992 လုၵ်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း ဢၼ်ယူႇၼႂ်းတွၼ်ႈမိူင်းၶွင်ရတ်ႉသျႃးၼၼ်ႉ လႄႈၵေႃႈ လႆႈမီး ၽူႈပၼ်ႇၸႃႇၵၢၼ် ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၽူႈယႂ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၽူႈၼမ်း ၽူႈမီးၸၼ်ႉ ဢၼ်ပႂ်ႉတူၺ်းထိုင်ၽၢႆႇယိုဝ်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ လႆႈမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ၽၢႆႇၼႂ်းတီႈဢၼ်ယူႇၶရဵၼ်းလႆႈၸႂ်ႉမၢၵ်ႇ ႁိုဝ် တရူၼ်းယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ 992 လမ်းၼႆႉ တၢင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၸႂ်ႉတူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်းၼႆႉ ႁႄႉပႅတ်ႈ လႄႈၵေႃႈ ၵႂႃႇတႅၵ်ႇ လႄႈၵေႃႈ ႁႃႈပႅတ်ႈ လႄႈၵေႃႈ လႆႈလၢႆလၢႆလမ်း ၵိူပ်ႇမူတ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇမၼ်းမီးမၢၵ်ႇၶွင်ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ မၢၵ်ႇဢၼ်တီႈၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ တီႈဢၼ်ယူႇၶရဵၼ်းယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ မီးယူႇတီႈ မၢင်လုၵ်ႈၼႆႉၶႃႈ ႁၢမ်ႈလွတ်ႈၶဝ်ႈၵႂႃႇလႆႈၼႆႉၶႃႈ။ လွတ်ႈၶဝ်ႈၵႂႃႇလႆႈ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ သၼ်ယႃးရေႇတႃႇ ၸူတ်ႇၸပ်းၼႆႉၶႃႈ။ သၼ်ယႃးရေႇတႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢႆၵႂၢမ်းဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်သူဝ်သူင်ႇသၼ်ယႃးႁႂ်ႈၵေႃႈ ႁပ်ႉဢမ်ႇတၼ်းလႆႈလီၵေႃႈ မၢၵ်ႇၼႆႉမႃးၼမ်ၼႃလၢႆၵေႃႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႆႉၶႃႈ။ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ 992 လုၵ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ၸမ်ႁဵင်လုၵ်ႈၼႆႉ ထၢမ်ဝႃႈယိုဝ်းလႆႈၵူႈလုၵ်ႈ ႁႄႉပႅတ်ႈၵူႈလုၵ်ႈ တပ်ႉပႅတ်ႈၵူႈလုၵ်ႈ ၵႂႃႇတႅၵ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵူႈလုၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ လႆႈဝႃႈ ၵႄႈၶႅၼ်ႇလူင်ႉလႅၼ်ႇ ၵႄႈတီႈၶႃႈ မၢၵ်ႇ ႁိုဝ်ဝႃႈ တူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်းၶွင်ရတ်ႉသျႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ လႆႈၸႂ်ႉမၢၵ်ႇလူင် ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈမီးဢဵၼ်ႁႅင်းသူင်ႇၼႃႈသိုၵ်း ယိုဝ်းၸူးတီႈမိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉၵေႃႈ ပိူဝ်ႈတႃႇတေယိုဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းလူင်ၼႃႇၶႃႈ။ ၼႂ်းမိူင်းလူင် တီႈႁွင်ႉဝႃႈ မုင်ႈၼႃႈပႆတၢင်းမွတ်ႉသၵူဝ်ႇၼႃႇၶႃႈဝႃႈ မၼ်းၵေႃႈမၢႆၵႂၢမ်းဝႃႈ ယိုဝ်းတူၵ်းသႂ်ႇတီႈၼႂ်းမိူင်းမွတ်ႉသၵူဝ်ႇထႅင်ႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵၢၼ်ၽၢႆႇတၢင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ရတ်ႉသျႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးၸႂ်ႉမၢၵ်ႇလူင် ဢႃႇဝုတ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ လႆႈယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးထႅင်ႈ မိူင်းၵုင်းၶဵပ်း မိူင်းလူင်ၶွင်ယူႇၶရဵၼ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်း တွပ်ႇတူဝ်ႈသႂ်ႇၶိုၼ်းမႃး တႃႇမၢၵ်ႇၼိုင်ႈ မိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈလူႉၵွၼ်ႇၽင်းၵွႆၼမ် ဝႃႈပဵၼ်ႁိူၼ်း ဝႃႈပဵၼ်တၢင်း ဝႃႈပဵၼ်သၽၢၼ်း လႄႈၵေႃႈ မၢႆထိုင်ဝႃႈ ၶူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ မီးလၢႆလၢႆဢွင်ႈတီႈ လႆႈလူႉၵွၼ်ႇၽင်းၵွႆၵႂႃႇၼမ်မိူၼ်ၵၼ်။ လႄႈၵေႃႈ ၼႂ်းၽၢႆႇတၢင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်ၵူၼ်း ႁိုဝ်ဝႃႈ ပဵၼ်မိူင်းတီႈဢၼ် ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၽလိတ်ႉၼႃႇၶႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ႁဵတ်းၼမ်ႉမၼ်းၼႃႇ ႁဵတ်းၼမ်ႉမၼ်း ႁိုဝ်ဝႃႈ ႁဵတ်းၵႅတ်ႉ လႄႈၵေႃႈ သူင်ႇဢွၵ်ႇ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 3 ပဵၼ်မိူင်းဢၼ်ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 3 တီႈသူင်ႇဢွၵ်ႇၶၢႆၵႂႃႇမိူင်းၶႃႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶဝ်ႈၼႂ်းမိူင်းရတ်ႉသျႃးၼၼ်ႉလႄႈၶႃႈၼေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽၢႆႇတၢင်း ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ မီးမၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း ႁႅမ်ၵၢၼ်လႆႈၸႂ်ႉလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ တူၼ်ႈၵေႃႈ ႁူင်းၼမ်ႉမၼ်း မီးၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ ၼႅတ်ႈယိုဝ်းပႅတ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်တင်ႈၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ ၼႅတ်ႈယိုဝ်းပႅတ်ႈ လႄႈၵေႃႈ ႁၢႆပၼ်ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးၶႂ်ႈၸွတ်ႇမူတ်း ၼႂ်းမိူင်းမွတ်ႉသၵူဝ်ႇ ၶွင်မိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ လႆႈဝႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ငဝ်းလၢႆး ဢၼ်ပေႃးၶႂ်ႈၶႅမ်ႉမႃးတိုၵ်းၵၼ် ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်သဵင်ႈဢသၢၵ်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇ တႄႉဢမ်ႇမီးၼႃႇ မီးတႄႉ ၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢႆႇတၢင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးၵၢၼ်ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်း ပိုတ်ႇဢဵၼ်ႁႅင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈပူၼ်ႉမႃး ၼႆၶႃႈၼႃႇ ဝူင်ႈဝိၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းၵေႃႈ ယိုဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းယူႇၶရဵၼ်း ၵုင်းၶဵပ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းမိူင်းလူင်ၵုင်းၶဵပ်း ၶွင်ယူႇၶရဵၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးလၢႆလၢႆတီႈၵေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလႆႈ ႁပ်ႉၶၢမ်ႇၽွၼ်းၸႃႉလူင်မၼ်း လႆႈတိုၵ်းႁိူၼ်းၵူၼ်း ၼႆၶႃႈ လႆႈၽင်းလူႉလႅဝ်ၵႂႃႇ ႁူဝ်တေႇႁူင်းႁဵၼ်းသဝ်းၵေႃႈ ၵွႆၵႂႃႇၼမ် တဵမ်တၢင်းတဵမ်ၶိူင်ႈၸႂ်ႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶိူင်ႈတဵမ်တီႈ ၼႆၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်တဵမ်တီႈဢၼ်ပဵၼ်ဢႃႇရၢမ်းႁေႃၵဝ်ႇၵေႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်တီႈ ၼပ်ႉပဵၼ်ၼိူဝ်ပၢၵ်ႇပၢၵ်ႇပီၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁၵ်ႉသႃၵဵပ်းဝႆႉ တွၼ်ႈတႃႇပဵၼ်ၶူဝ်းၶွင်ၵဝ်ႇၵဝ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈၺႃးမၢၵ်ႇလူင်ရတ်ႉသျႃး လႄႈၵေႃႈ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃး လၢႆလၢႆတီႈ လၢႆလၢႆဢွင်ႈတီႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၵၢၼ်ဢၼ်တွပ်ႇတူဝ်ႈ ယိုဝ်းၵၼ်ၵႂႃႇယိုဝ်းၵၼ်မႃး ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇယဝ်ႉဢမ်ႇဝၢႆးသေပွၵ်ႈၼႃႇ ၵမ်းၼႆႉ တီႈထႅင်ႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလႄႈလွင်ႈ တီႈရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈပိုတ်ႇပတိပတ်ႉၵၢၼ် တီႈၶဝ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ တီႈရတ်ႉသျႃးလႆႈပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းထူၼ်ႈၸူးယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၽၢႆႇၼႂ်းဝူင်ႈဝၢင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လႆႈၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းသေ ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်း လေႃႇတိုၵ်း လႄႈ ၵႂႃႇ ၵုမ်းၵမ်လႆႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်တိုၵ်းႁႃႉ ပဵၼ်တီႈ ပဵၼ်တပ်ႉ တီႈဢၼ်တႁၢၼ်ယူႇၶရဵၼ်းယူႇႁႃႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်လၢႆလၢႆဢွင်ႈတီႈ ၼႂ်းမိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ တင်းရတ်ႉသျႃးလႆႈ ၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းသေ ၸႂ်ႉလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၵႃးၵပ်းလဵၵ်း ၶဝ်ႈၵႂႃႇယိုတ်းလႆႈၼႃႇၶႃႈ မႅၼ်ႈယူႇတီႈ 96 တီႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၼႂ်းမိူင်း ၼႂ်းမိူင်းၶေႃးတေးၼီးယႃးၼႃႇၶႃႈ ၶွင်မိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈ လႄႈၵေႃႈ မႅၼ်ႈတီႈ ၺႃးသႂ်ႇတီႈတၢင်း ဢၼ်ပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ် တီႈသူင်ႇၼမ်ႉမၼ်း သူင်ႇၶဝ်ႈသူင်ႇဢွၵ်ႇ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်တၢင်းဢၼ်တီႈတွင်ႈၸႂ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်တီႈသူင်ႇၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆ ႁဵတ်းသူင်ႇဢွၵ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈလူႉၵွႆၵႂႃႇ ၽူၼ်ၽၢင်ႁႅင်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ လႆႈၵႂႃႇၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ တႄႉၼႂ်းသူၼ်ႇၶွင်ရတ်ႉသျႃးတႄႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်း ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်းၼႆႉၵေႃႈ တႃႇ 300 တႃႇ 300 တီႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၽၢႆႇၼႂ်းလိူၼ်လဵဝ်ၵူၺ်း တႃႇ 300 တီႈ တင်ႈတႄႇဝူင်ႈဝၢင်းၶၢဝ်းၶိုၼ်းၼႆႉ တီႈဢၼ်လႆႈၸႂ်ႉပတိပတ်ႉၵၢၼ် ႁိုဝ်ဝႃႈၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်း ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်းတေႃႇ ယူႇၶရဵၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ဢၼ်တိုၵ်းၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း တွၼ်ႈတႃႇယူႇၶရဵၼ်းလႄႈရတ်ႉသျႃးၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမႃးၶႂ်ႈမႃးထတ်းသၢင်တူၺ်းၼႆ တင်းယူႇၶရဵၼ်းလႄႈရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်မႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင် ၶဝ်ႈၼႂ်းပီထီႉ 4 ထီႉ 5 ၼႃႇၶႃႈ တေၶဝ်ႈၼႂ်းပီထီႉ 5 ၶႃႈၼႃႇ။ လႆႈဝႃႈ တေႃႇ တၢင်ႇၵူၼ်းတၢင်ႇ မီးဢဵၼ်ႁႅင်းမိူၼ်ၵၼ် ၽၢႆႇယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈမီးဢဵၼ်ႁႅင်းၶိူင်ႈၶၢမ်ႈ ၽၢႆႇရတ်ႉသျႃးၵေႃႈမီးဢဵၼ်ႁႅင်းၶိူင်ႈၶၢမ်ႈမိူၼ်ၵၼ်။ တႄႉမၼ်းတီႈ ၽၢႆႇယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ မၼ်းတီႈ ၼွႆႉၼႃႇ တီႈဝႃႈဢမ်ႇမီး ၼိဝ်းၶလီးယႃး တႄႉဝႃႈရတ်ႉသျႃးၼႆႉမီးၼိဝ်းၶလီးယႃးၶႃႈၼႃႇ။ ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ တႄႉဝႃႈဢမ်ႇၵူဝ်ၽႂ် ရတ်ႉသျႃးၵေႃႈဢဵၼ်ႁႅင်းယႂ်ႇ မၼ်းႁွင်ႉဝႃႈ ပရႃႇၸႃႇၵွၼ်ႇၶဝ်ၵေႃႈၼမ်ၼႃႇ ရတ်ႉသျႃးၼႆႉၶႃႈၼႃႇ လႄႈပဵၼ်မႁႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈဢၼ်တပ်ႉ 2 မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇရတ်ႉသျႃးလႄႈယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်မႃးလၢႆလၢႆပွၵ်ႈလၢႆလၢႆၵမ်း ယွၼ်ႉဝႃႈၵၢၼ်ၼႂ်းၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢၼ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆး ၵူၼ်းႁဝ်းၶဝ် ပေႃးတေလႆႈတိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၶိုၵ်ႉတွၼ်းယၢမ်းတၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈ ၸႂ်ႉဝၼ်းၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈမီးႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၵၢၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်းရတ်ႉသျႃးၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈ လႆႈ ၸႂ်ႉတူၼ်း ႁိုဝ်ၸႂ်ႉၶိူင်ႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ယိုဝ်းသႂ်ႇၵၼ် တွပ်ႇတူဝ်ႈၵႂႃႇ တွပ်ႇတူဝ်ႈမႃး ၵဝ်ယိုဝ်းသႂ်ႇမႂ်း မႂ်းယိုဝ်းသႂ်ႇၵဝ် ဢမ်ႇယွမ်းဝၢႆးသေပွၵ်ႈၼၼ်ႉ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ငဝ်းလၢႆးဢၼ်ပေႃးၶႂ်ႈၶႅၼ်ႇလႆႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇမီးၼင်ႇၼႆၼႃႇၶႃႈ။ ၸႂ်ႉဝၼ်းၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵတ်းယဵၼ်ၶျမ်းသႃႇ လူႇလႆႈသဵင်ႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်း ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ် ယႃႇလိုမ်းၵႂႃႇ ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ် ၵူတ်းႁိင်ႇပၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်ပိူၼ်ႈတေ တိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းယၢမ်းတၼ်းၶွင်ၶႃႈ ၸႂ်ႉဝၼ်းၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼင်ႇၸိူဝ်းဝႃႈမီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၸိူဝ်းမႂ်ႇမႂ်ႇ ၶႃႈၵေႃႈတေႁႃမႃးလူင်း တေဢပ်ႉတဵတ်ႉပၼ် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်းလႄႈ မႃးပဵၼ်ႇပဵၼ်ၽႃႇသႃႇၵႂၢမ်းလၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၼၼ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ၼႆ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆး ပွတ်းပိုၼ်ႉႁဝ်း ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းၵေႃႈလႆႈ တူၺ်းၶၢဝ်ႇတႄႉငဝ်ႈ ၽူႈဢၼ်သူၼ်ၸႂ်ၶၢဝ်ႇတႄႉငဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈ ႁူႉပွင်ႇလႅင်းထိုင်လႄႈ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈၶဝ်ႈၸႂ်ၼၼ်ႉ ၶႃႈၵေႃႈတေမီးတၢင်းၶတ်းၸႂ် တေႁႃၶၢဝ်ႇႁႃငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်းမႂ်ႇမႂ်ႇ မႃးလူင်းပၼ်ထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ၶႃႈ တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ ၼႂ်းၶျွင်ႈၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။